Jan Walkusz, Sztrądã słowa. Chwilczi zarzekłé w spiéwie i słowie. Z człowiekã to nierôz je tak dëcht dzywno i taczé wszelejaczé mëslë głowã òbsadną, czej sã napatrzi w òczë, w chtërnëch wiedno je tak wiele prôwdë ò drëdżim. To czasã tak wëzdrzi, jakbë w nëch bëła takô tajemnô ksążka, a tej z ni spłiwô le delikatnym szmerã całô krëjamnota, jakbë szła biôłô mòdlëtwa gwësną drogą jaż do dwiérzi Pana Bòga. Ale to nié tak, żebë sã mòżna bëło naùczëc drëdżégò człowieka na pamiãc, do kùńca wëczëtac jegò zamkłosc i do stebełka jaż òstatnégò rozmiec wszëtkò, bez dodôwónëch wezdrzeniów. Mie sã wëdaje, że człowiek je wiedno do czegòs juwerny. A tedë to je w jegò òczach, na jegò skarni, czasã w rãkach, w gôdanim, le trzeba to zebrac w misterną krutã, sztëczk pò sztëczkù, tak dëcht letëchno i pò cëszkù, żebë nie spłoszëc ny apartny juwernotë, ùczepłi na kańce jak kropelka na kùnëszkù dżibczi wietwë. Jo, lëdze to tak rozmajice szlachùją. Czasã za widã abò za ceniã, jedny za miesądzã, czë téż niebną blóną. Czejbë tak szło zmaterializowac w jedną całosc mùzykã i słowò, tej mie sã zdaje, że mùszą òne bëc juwerné do méstra Jana, chtëren béł òd małoscë fejn òblokłi w ne dwa ruchna, chòc prôwdã gadac, to òn szlachòwôł jak piesniô. Jô so dosc dobrze wdarzã nôpierszé zéńdzenié. Chòcbë mie nicht tedë nie pòwiedzôł, méstrze Janie, jaczé je twòje miono, tak a tak bëm ce mùszôł nazwac tim òpisënkã, bò të jednak miôł to wëpisóné, a jesz barżi bënë, a tej to wëchôdało z cebie nawkół, jak takô dëchòwô dôka, chtërna swòjim côrniãcym dotikô rozpòwiôdôczów czejbë mòdrzastim szalã. Pamiãtóm dobrze nen twój krëjamny ùsmiéch, a òn tak szlachòwôł, jakbë słuneszkò letuszkò wëzérało zza górë i swòjim zjakòsałim parmieniã przedostôwało sã przez gãstwã lasowëch drzéw. Skądka të gò miôł? Jô sã co sztërk mëslôł, ale jem nigdë nie smiôł cã ò to pëtac, żebë nie czidnąc ny apartny mistëcëznë. Mie sã wëdaje, że të sã równak domëslôł mòji cekawòscë. A jak ju blëskò bëło mòje pëtanié, tej të gò wiedno zacygnął w pół drodżi swiéżim maklënkã twòjégò ùsmiéwkù. A tej to tak wëzdrzało, jakbë aniół sôdł nad mòdrim błotkã i w sakramence zdzëwieniô mëł sobie niebiesczé nodżi w chłodny wòdze. Czasã miã taczé mëslë przechôdałë: chto wié, czë pò tim twòjim smiéchù je mòżno, żebë chòdzëc. Ale nié tak, żebë gò pòdeptac, le jic jak stegną strzód żëta abò jôrczi, a z lewa i z prawa miec to twòje mùzykòwanié i spiéw. Pewno jo, bò të gò jednak ni miôł wëmëszloné. Ale wedle wszelejaczi gwësnotë òn béł zebróny kropelkama rosë z wszëtczich smùgów ò pòrénk, wiertlama piesnie zawitrznégò skòwrónka, wezwònim na bòsczi pòdskacënk, ògniowima farbama słuńca na òddzãkòwanié dnia i pôchą wieczórnëch niezabôtków. Pewno tamstądka bëła téż twòja mùzyka i spiéw, w chtërny zarzekłô je jaż pò òstatk całô bògatosc naji krôjnë. Ni, ni, to wcale nie bëło tak letkò zamienic zbòlałą jaż do biôłoscë kaszëbską historiã w nabrzmiałi zwãk, jak drobné kamiszczi w jantarową kòrinkã. Ni letkò bëło rozpisac ną dzejową i twòją gwôsną tãskniączkã na sztôłtné nótë, jaż sã zagòją wszëtczé renë i ùcëchnie zwiarti trzôsk, chtërnégò pòmión wcyg przechôdôł jak nôpartô òmana. I téż nié tak letkò szło przesztôłcëc nen mëmczin szept jaż òd kòlibczi, dzecynny pôcérz, jesz bez wëkòszlawiony wiarë, zwãk swiónowsczich zwònów na Aniół Pańsczi, cemnicã wòjnë i jadowiznã niechcóny wòlnotë na spiéw bez pùrtaczeniô. Mie sã jednak zdaje, że të to wszëtkò nosył w se, jakno dzëwi łzë w złoti szôlce i përzinkã strachù, żebë to sã nie zamieniło w krzik, chtëren béł wcąg tak blëskò, że pò prôwdze ale czasã to, co jednak mùszało bòlec, to gwôsné i cëzé doswiôdczenié. A chòc të nie dôł tegò zmiarkòwac, melodiô pòwiedza całą resztã i òsta strzód nas, jak chléb na pòkrzésenié. Rôz të mie wpùscył dëcht do westrzódka ti twòji spiéwë, a mie sã tak nôpierwi wëdôwało, jakbëm béł w wiôldżim kòscele, gdze scanë bëłë pòżôłkłé òd lateczny mòdlëtwë, a drewniané aniółczi wplôtałë letczé cenie w warkòcz kadzëlnégò dëmù. A të le mùzykòwôł. A pòtemù jaczis wiôldżi ptôch wlecôł do kòscoła i ùsôdł nôprzód na kôzalnicë, òtrzepôł szklëniącé pióra, zaspiéwôł himn kaszëbsczi, a tej sadnął na wôłtôrzu. Méstrze Janie, jô rzekł, cëż to mô znaczëc? A të sã tak pò swòjémù ùsmiéchnął, a rzekł: Jesz nié terôz, ale pòzdze të to mdzesz rozmiôł. Pòsobno zawiôł straszny wiater, chtëren szôlôł na mòrzu, na sztrądze i co dzesąti drzewiã przełómiwôł na pół. Nóm równak sã nick nie stało, bò jesma w nen czas w kòscele mielë swòje dodóm. I zaczãło widniec tak, że wiôlgô jasnosc zaszła jaż pòd wôłtôrz. Wëzłocëła òdwieczné scanë i napùchłé wiekã stołpë, a tej zdosta sã na negò wiôldżégò ptôcha. Jo, to béł grif. Za niemałą chwilkã òdemkłë sã żelôzné dwiérze, a ny wszëtcë lëdze, co sã ùretelë òbczas wietrzëszcza, wchôdelë jeden pò drëdżim bënë i zaczãlë tak dëcht pò prôwdze pòłëkac te twòje mùzykòwanié. Terô mòżemë jic, të rzekł. I më szlë jakbë pò ti stegnie twòji spiéwë jaż do zetkniãcô nieba i zemi, dze bëła zelonô łączka, pò chtërny jesz nicht ni miôł chòdzoné. To bëło miarkòwac pò ti trôwie, bò taczi zeleniznë jô jesz ni miôł widzóné. Jô le nie wiém, czemù të tam zaczął tańcowac. To doch dérowało całi sztërk, bò twòje bòsé stopë bëłë dëcht czësto stańcowóné, a w rãkach jes miôł fùl trôwë, strzód chtërny swiécałë kùlczi żôłtëch mléczów, jakbë drobné widë na zelonym mańtlu. Blós ten czôrny szal mie nie chcôł dac spòkù. Mòże ta mùzyka mia ce tak rozbawioné, że të mùszôł jic w ten tuńc. A mòże to bëła jakô apartnô cecha, chtërną të wzął ze sobą, czej zajacha ta snôżô brika zaprzãgłô w 82 ògnisté kònie. Czasã to mie terô je tak teskno za tim twòjim ùsmiéwkã, w chtërnym sã kąpałë parmienie słuńca i dzecynnô redota, za tą spiéwą, zarzekłima dzejama i zôrnama nôdzeje, ùcepłima na kańce kòżdi piesnie i za tim tańcowanim. To jednak nie bëło le tak sobie, ani żódnô wëùczonô zwëcz, co dzys je, a witro jak kam wpadnie w stëdniã, że nawetka pãplót nie òdpòwié. Ale widzysz, méstrze Janie, jesz òstało twòje słowò, jak króta kwiatów na drogã długą. Tak wiele w nim tegò krëjamnégò smiéchù i òkrëszińce tuńca, jakbë rozsëpóné zôrenka na rodną zemiã, chtërne swiécą corôz pëszniészim brzadã. Jesz wcąg je czëc i nie wëgasł płomiéń twòjich piesniów, co wiôldżim nôkòlim zagrzéwô rozkòscérzenk. Wezdrzë tej-sej przez tã twòjã gardinã daleczégò czasu na chmieleńsczé stegnë i przëłożë mésterné ùchò, jak jes to hewò të pierwi robił. Przëłożë ùchò do rodny piesnie, chtërna téż dzãka ce mô tu swòje dodóm. A më ce zaspiéwómë jakąs piesniczkã, bò cebie tak pò prôwdze to le wëspiewac mòże.